Ja de YOLO. Ii leat rasttidit, nu rasttidan rabas parkeringa. Leago doppe olbmot? Doppe álo olbmot. Nu ahte. Ja mun válddán veahá pillariid ovdal go vuolggán. Ja, mun gal giddejin dan uvssa. Ja uksa lei gitta. Other guy saw a bear in this area. Make sure we do a clean sweep. Diet lea mu jietna. Sáhttá jienaid speallat. Voice linesit. Dá gal lei olmmoš mat čuožžu fávttas. Lei dieigu bealde, dahje čuožžut dan doga bealde. Вон он, вон он, сука! Чё за круто, блядь? Ja, oi, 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 dáppe lea bossa. Ох, ёб, граната! Валим! В стороны! Oi, mun goddin goit dan bossa. Dá bodyguard sáhtát hui. Ja, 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 muhto. Galle oaidnit bohtet diet olbmot? Okta, guokte, golbma, njeallje, vihtta, guhtta, jo, na goddin mis. Okta, ii álggis guovttis. Gada bakta vel. Čiehkádan. Dás lea mus sin čoavdda. Dieppe lea hui buorre loot álo. Ja dá lea bossa. Oi, oi, oi. Dá mun gullen olbmo dieppe.